I apropriye ozordi ki nou dan en marina, akoz avek mwan se en harbour pilot. Pe dir, pe donn lekor, be kalite louvraz sa, be harbour pilot. Sa dimoun ki pilot tou bann gro gro bato kargo, bann gro gro yacht ki vin Sesel. Se sa dimoun ki, anfen, sa dimoun antre dan lapas pour li kapab antre tou pre avek Mahé, avek por. Mon a les laparol avek ou, akoz mon konnen ou annan bokou pour partaze. Bon, mon apel Allen Chetty, i annan 5 an mon harbour pilot. I'n pran mwan anviron 13 an pour mwan ariv kot mon'n arive. Mon ti konmans par militer, kot mon karyer ti konmanse konman en senp prive dan SPDF, kot an sa moman, mon rev ti pour vin en navigating officer abor en bato. Me letan tou mon training ti'n fini, sa bann pozisyon ti reste zis lo bann bato militer, e ti napa bann pozisyon lo bann bato sivil. Prezan, mon'n ale, mon'n persi mon karyer, mon'n devlope, e mon'n osi kalifye konman en spesyalis navigator, kot mon'n ganny bokou leksperyans, 8 an anmer, epi letan mon kontra in fini, mon'n join por, kot mon'n konmans mon lantrennman konman en harbour pilot. E apre 4 an konman en trainee, mon'n kalifye pour mon vin en harbour pilot, kot mon'n ale, e mon'n ganny training Singapour, Langleter, partou, kot in ed mwan pour mon kapab deservi Port Authority pli byen. 13 an. Wi. I neseser fer sa gran parkour? Se sa osi ki bann moman, letan ki pran pour ou ariv sa distans? Non, normalman, i kapab pran dimoun anviron 5 an pour li kapab ariv nivo en harbour pilot, si vreman devoue. Me selman, mwan, mon plito pran larout en pe pli long, kot mon'n devlop mon karakter, mon'n devlop mon disiplin, e bann lezot valer ki, si mon ti al direkteman harbour pilot, kekfwa mon pa ti pou devlop sa bann management skills, sa bann leadership skills, kot i bezwen pour fer marse en pti lantrepriz parey Port Authority tre efikas, e mwan, mon krwar sa kantite letan ki in pran mwan, i vo lapenn, e ki mon pa zis en harbour pilot, me osi tou mon en lider pour bann dimoun ki travay anba mwan lo por e ki pou ede pous por en pe pli devan. Setadir ou pa pe zis pour ou fer louvraz ki ou fer, me osi annan bann dimoun ki travay par anba ou? Wi, wi. Apard en harbour pilot, mon osi asistan harbour master Seychelles Ports Authority, kot tou loperasyon por, tou bann shipping movements ki ganny antreprann dan Por Victoria, mon kordin li lo en daily basis, kot mon lyez ant bann lazans avek bann shipping agents, avek bann owner bann bato, avek bann dimoun ki fer bann kargo. Akoz si ou gete, Por Victoria i sel por kot 99.9% tou nou bann kargo i antre. Prezan, i sitan en bout enportan dan Sesel, ki fer ki sa dimoun ki pe get li lo en day to day basis, fodre i vreman sharp e i vreman devoue kot i kit priyorite pei a ker, e ki fer sir ki tou keksoz i kontinyen antre, akoz si ou get li, por i parey lagorz pei li. I pa en parti vital dan lekor, me osito ki i ganny tyok, i ganny peze, lekor antye i soufer, e nou, nou louvraz se ki fer sir ki sa lekor i kontinyen fonksyonn normalman e efikasman. E ou santi pour tou sa bann skill ki ou'n acquire, ki ou'n akimile pandan sa lespas letan, i vreman ed ou? Wi. Eski, konn akoz annan ler ou aprann keksoz, apre ou ganny difikilte pour konn aplik li dan travay. Alor, eski ou war sa i fasil, i fasil pour ou aplike? Wi, wi. Mon krwar mon training militer, mon baz militer ki'n ed mwan devlop sa karakter ek sa disiplin pour mon kapab fer sa bann fonksyon sivil ki mon pe fer la konmela menm. E mon krwar si mon ti'n fer en larout dan en lot direksyon ki pa ti pou sitan fasil. E kot si, konmsi mon ti'n al dan en liniversite sivil, mon ti'n groom ekspreseman pour harbour pilot, mon pa ti pou kapab deservi sa rol konman asistan harbour master, akoz i napa zis bann fonksyon anmenn bato, me i annan fonksyon pour manage sa loperasyon an antye e pour manage sa bann loperasyon por an antye. Ou bezwen lanmour pour lanmer? Wi, wi. Toultan mon'n anvi travay zis lo lanmer, me selman i pa'n permet akoz vi ki dan premye 5 an dan mon karyer, mon'n fini achieve mon goal mon lavi antye. E bann nouvo goal, bann nouvo lobzektif i monte kot prezan mon pe konsantre plis lo nivo mon fanmir, mon nepli kapab set en goal pour mon lekor. Tou mon goal ki mon set i pour mon zanfan, i pour mon fanmir an antye, e mon pa kapab. Kantmenm mon seye mon menm mwan pour mon met target pour mon menm, i pa vini. Tou mon target i pour mon zanfan. So, ou ti annan en rev, e sa rev i ganny akonpli dan 5 an. Wi, wi. 5 an ki ou konmans aplik ou dan sa karyer konmsi. Wi. Apre sa 5 an la, konmsi ki mannyer ou'n santi? Akoz bokou dimoun i pran en pe letan pour zot rev ganny akonpli, apre zot build lo la and so on. Me ou dan 5 an ou'n fer li. So, ki mannyer ou ti santi? E ki mannyer ou ti fer sa desizyon pour dir, be, ok, la mon bouz dan lot direksyon la, mon fer lot keksoz la? Letan mon ti konmanse, mon ti krwar pou pran mwan leternite pour mon achieve kot mon target. Mon krwar kekfwa mon target ti pe tro ba. Me selman, once ki mon ti'n ariv lo target, mon ti'n trouve konmkwa ki nanryen pa enposib pour mwan. Tou sa ki mon kapab met mon lespri ladan, mon kapab pouse e tou keksoz i kapab vin fasil kanmenm i annan en kantite lobstak, tou sa bann lobstak i vin parey en challenge ki ed mwan persevere, ed mwan devlop mon karakter e pour mon pous pli devan. Dan sa 5 an, premye 5 an, e ler nou gete 13 an an tou, dan sa laspe akademik, e nou osi annan bann moman kot ou'n ganny teste. So, ki mannyer ou'n bezwen aplik ou akademikman pour kapab achieve, akoz finalman ou bezwen sorti, ou bezwen prouve pour dir ou kapab fer sa ki ou pe ganny demande pour ou fer. E an menm tan, eski i demann en kantite? Eski i annan bann moman kot ou'n tonbe? Oubyen eski zis in en plain sailing, ou'n reisi dan tou sa ki ou'n kapab? Tou sa bann tes ki ou'n pas atraver? Non, in ekstrememan difisil, e pour mwan, kanmenm in difisil, mon pa'n pran li konman en montanny ki mon pa kapab monte. Mon'n ale, mon'n face li head on, akoz sanmenm sa ki mon dir ou, sa bout militer ki'n ed mwan pour ariv kot mon'n arive, akoz in devlop sa karakter anndan mwan. In montre mwan ki mon kapab fer nenport kwa, akoz militer i pa sitan fasil, kot ou pas dan en kantite difikilte, e bann training ekstrememan dir. E letan mon asiz dan laklas pour mon bouz pli devan lo akademikman, mon trouve ki sa i zis mon bezwen anvoy mon lekor e devwe, e donn tou mon letan e konsantrasyon, e annan pasyans tou, kot in fer ki i pa'n vin sitan fasil, me mon kapab sirmont tou sa bann baryer. Ou pe fer mwan mazinen en kou la pour dir, be, ou lantouzyazm, ou determinasyon in vin sa moman ki ou ti antre militer, oubyen in bezwen konmans depi avan menm? Non, avan sa, mon ti plito mazin kont larzan, kontan ganny bann keksoz short target, e mon ti napa okenn lanvi, mon pa ti konn mon limit, ki kantite mon kapab, ki mon kapab fer. E pour mwan, konmsi ki mon kapab met sa, tou keksoz, mon ti pe viv par zour. Mon ti pe travay zournen, mon ti pe ganny plis larzan ki mon pe gannyen la. Ou ti rather dan bann short term plan ki bann long term plan. Wi. Ok. Me ki mannyer sa in sanze? 2000, mon ti kit mwan. E prezan mon ti war mwan mon tousel. E mon ti krwar, e mon ti deside dir, ok, be la in ariv en ler kot mon bezwen debout konman en zonm. E konmans war en pe pli devan, ki mon kapab fer, e fer pli byen ki mon manman ouswa mon papa in fer. E gete ziska ki distans mon kapab arive. Menm ankor, menm la ozordi mon ankor pe pouse, ankor pe pouse, menm mon gete ki pli devan ankor mon kapab arive, ki mon limit. E mon pa ankor war mon limit. Ou manman ek ou dad, ki rol zot in zwe? Annou petet menm antre en pti pe dan ou lanfans la, akoz pour mwan, si mon pe get li, i tou en preparasyon, ou pa zis konmans, parey ou'n dir, ou pa ti konmans sa zour ki ou ti deside pour antre militer, ou'n konmans byen anavans. Alor, ki rol ou manman ek ou papa in zwe dan ou lavi? Mon manman ek mon papa, ki mannyer in elve mwan, in elve mwan pour mwan endepandan. E pour mwan kapab fer debout lo mwan menm depi pti pti. Letan mon ti annan 10 an, mon manman in tonm malad e mon'n ede okip li dan mon fason ki mon kapab, akoz letan ou ankor zenn, ou pa kapab okip ou lekor e ladan menm ou bezwen okip en lot dimoun. Mon'n sey mon mye, e mwan mon krwar sa in en loportinite ki in fer pour mwan ozordi osi tou kapab devlop sa kalite karakter ki mon annan, par bann legzanp ki mon'n gannyen avek mon manman, mon papa. E ki mannyer zot in elve mwan, mon krwar prezan mwan mon kapab fer pli byen pour mon zanfan. E sa i vin en nouvo challenge pour mwan dan mon lavi. Be ou konman sa zanfan, ki ou ti parey? Ki ou ti fer? Ki ti ou bann lentere? E eski ou ti met ou leson lekol priyorite? Oubyen eski sa letan ou ti war tou keksoz enteresan? Ler mon ti grandi, tou koz ti enteresan. Kantmenm leson tou pour mwan ti enteresan. Tou koz ki ti en challenge, swa ti difisil pour mwan, in touzour sa koz ki'n enteres mwan. E sanmenm sa mon krwar ki mon'n fer byen akademikman e mon'n fer byen vokasyonnelman osi tou akoz. So ou forte ou se ki ou akademik, an menm tan ou pratik osi? Wi, mon pratik. E mon pli kontan sa bout pratik akoz akademikman i depan pirman lo en endividi, me tandis ki vokasyonnel i afekte tou dimoun dan zalantour, ki atrakte plis mon latansyon dan plas akademik. Kantmenm la, ozordi zour mon ankor pe swiv kour pour mwan avans mon nivo akademik, akoz mon krwar ki mon ase bagaz vokasyonnel pour mwan kontinyen dan mon karyer. E ou rapel sa letan ki bann size lekol ki ti enteres ou? Wi, wi. Mon size prefere in toultan matematik, depi pti pti menm, akoz mon krwar ki matematik i pa devlop ou zis pour, ki mon kapab dir sa, aritmetik avek lozik, me i devlop ou pour kapab devlop bann skill analitik tou dan lavi. E mon ti krwar ki i annan koz ki pe montre lekol mon pa pou zanmen servi li, me dan navigasyon avek seamanship, mon trouve ki toulezour mon pe met an pratik bann koz ki mon'n aprann lekol, e mon al osi retourn back lekol dan mon vye liv pour mwan rod bann keksoz pour mwan kapab met li an pratik konmela. Mon'n tous sa la, ou remet li, ou refer li remonte pour dir, be, parfwa nou pa war relevans ant sa ki nou pe aprann ek sa ki nou pe al fer. Bokou zenn konmela pa gannyen sa lapi, pa gannyen pous devan, pa gannyen ankouraze. E zot pa ganny montre pour dir, be, sa ki ou pe fer la i annan relevans. Alor, sa i fer ki zot pa donn 100%, zot pa montre sa lentere. Eski ou ti ganny pouse par ou bann ansennyan, bann dimoun dan ou lantouraz ki ti pe ganny loportinite pour edik ou, pour ansenny ou? Wi, mon krwar mon lantouraz osi tou in ed en kantite, akoz an grandisan, kekfwa mon pa'n sa pli bon marmay dan laklas, e mon'n touzour pe ganny met asize dan kote, pe ganny koz avek, ki sa bann lespri ki mon bann enstrikter, mon bann teacher in met ek mwan, dan bann kozri enn kont enn kan sak fwa mon'n fer mal, ouswa mon'n fer move zanfan lekol. Mon krwar mon pa'n oubliy nanryen sa ki zot in dir mwan, e mon kit li aker. La ozordi mon pe war tou sa ki zot in donn mwan. Ou konpran? Prezan ki pe raport fri, sa pye ki zot in fer grandi. Bann zenn ozordi osi, zot kontan sa larout ki fasil, sa larout ki pli vit. Akoz nou pe viv en letan la kot bann keksoz materyel ki dimoun i ganny lenpresyon, zenn i ganny lenpresyon ki pous ou devan. Me pa sa leka. Wi, i pa sa leka, me selman zot osi zot kapab fer li. Me selman fodre zot annan pasyans, devoue, e zot persevere, akoz si zot ekspekte i pou vin kot zot, i pa pou zanmen vin kot zot, e i pa pou zanmen fasil. Fodre zot pouse pour sak pti lepa ki zot bezwen fer. Parey letan ti ankor pti baba, i pou ekstreman difisil. Kekfwa nou ganny lenpresyon kot lavi Sesel in vin sitan fasil, ki zot krwar ki letan zot pou vin adilt, i pou menm parey, me i pa leka. Fodre depi letan zot ankor pe lekol la, tou sa ki zot gannyen, zot pran, e zot akimil li, e pour letan zot ganny ekspoze avek sa lemonn adilt la, lemonn ki nou dir pli dir, zot kapab egzers zot lekor, kapab montre ki zot in aprann, e zot kapab set bann target ek bann goal ki pou ed zot devlope dan zot endeavors ki zot deside pran. Allen, si tan fasil, ou'n achieve ou rev, 5 an depi ki ou ti lans ou dan sa karyer. 13 an apre, ou bokou pli lwen, ou bokou pli avanse, ou bokou pli skillful, ou bokou pli knowledgeable dan ou field. Pa fini, ou annan ou fanmir, ou annan ou lakour, ou annan, you've got it. Akoz ou sa dimoun ki merit pe ankouraze zot? Kwa ki kalifye ou pour ou debout pour dir, be, ou osi ou kapab fer? Wi, akoz depi premye lepa ziska kot mon'n arive, in pirman konmsi mon menm. E konmsi mon konmans lo zero, mon pa'n ganny en konmansman, parey mon kapab dir, en push ouswa mon ganny dimoun pou ouver bann laport pou mwan, tou mon laport mon bezwen fors enn par enn alafwa. Prezan i montre ki prezan mon kapab dir ek bann lezot dimoun ki ou pa bezwen ekspekte nanryen avek personn, ou kapab fer tou lo ou menm, e anmenmtan ki ou ouver ou bann laport, ou kapab kit li ouver pou bann ki pe vini dan lefitir, kot zot kapab enpe pli fasil pou zot, ki letan zot ariv kot sa ki mwan mon'n arive la, prezan zot ava annan pli gro challenge pou devan, ou devwar sa enn laport ouver pou bann larestan zenes ki pe vini, pe swiv apre. Par egzanp, mon pa en dimoun ki mazinen ki la prezan mwan mon'n pase, ki tou bann ki pou vin par deryer i met pli difisil. Mon mazinen letan mwan mon pase, mon kit li ouver pou tou larestan pase. E si mwan mon pa kapab sirmont en baryer, mon ava debout la menm, mon a esper en lot dimoun arive, mon ava pous li pou li pase. Prezan li letan i ariv par devan, mon ava met sa dan son lespri kot mon'n ed ou pou pase, prezan ou ed en lot dimoun pou fer li. Mon krwar sa i en problenm Sesel kot nou napa ase, konman mon kapab dir sa, dimoun pou pous son kanmarad. I pa le zot kanmarad pou zot ava redi ou ziska ler ou vin pre avek zot. Me selman pa pou pous ou al pli devan. Me mwan lekontrer, mwan, mon mazin mon pous tou par devan mwan, e mon met dan zot lespri ki zot osi zot met pous zot kanmarad ki vini apre. E pou fer sa, ou bezwen en lider. E pou en lider, ou bezwen lekol, ou bezwen en sertifika, oubyen i annan keksoz ki dan ou? I trwa kar i dan ou. Me selman fodre ou al lekol, e ou al aprann lo la enpe pli an detay par bann dimoun ki'n etidye sa pou pli lontan, e zot ki'n, ou krwar ou konnen, me selman en dimoun ki'n etidye li, ki'n pran letan pou konnen, sa i en fason ki ou pou ganny son vre fact. Akoz laplipar letan nou viv par persepsyon, ouswa par fasad, par leksperyans ki pa konkret, ki en dimoun pa'n etidye. Plito letan ou al dan laklas, ou aprann li par fact, par fe, par bann keksoz ki lamazorite fason, mazorite dimoun par resers ki'n devwale konmkwa sa i prop fason pou fer li. E mon krwar ki dan laklas i pli meyer landrwa pou aprann keksoz ki fe, dan plas par leksperyans. Ou'n ariv kot ou'n arive, ou fer sa ki ou fer, ou annan sa ki ou annan. Eski ou, detanzaot, ou arete e ou apresye? Non, akoz... Konmsi ou reviv sa ki ou'n akonpli, ou reviv ou bann difikilte. E ou, konmsi you take that moment kot ou dir mersi oubyen ou fyer? Pa sitan, akoz mon pe mazin ankor pli devan, mon mazin... Ou pa fini ou? Wi, akoz mon pe mazin pou mon garson, mon fanmir ki pe monte la, akoz mon bezwen fer zot tou fini pase, epi la mon ava satisfe, wa. Mon pa pe mazin zis mwan kot mon'n arive, wa. Mon pe mazin pou mon zanfan, pou mon fanmir, pou zot tou fini pase. E mon krwar si en zour mon garson konmsi i deside, i achieve keksoz, sa ki pou fer mon lafyerte pou vin, sa koz ki mon'n fer, wa. Akoz sa ki mon'n achieve la, i annan bokou dimoun ki'n ed mwan, i annan konmsi lezot dimoun ki fer mwan pase, la prezan mon mazin mon fer pli meyer pou en lot dimoun prezan, wa. La ki mon pou satisfe, letan mon fer pou mon kanmarad, pa letan mon fer pou mon lekor. Sa ki donn mwan satisfaksyon. Ok, mon mazin petet konnen, dimoun ki'n pas tou sa bann difikilte, bann challenges, e ki detanzaot ou menm ou dir ou lekor pou dir, men, mon'n arive, mon'n nobou fer li, me selman i annan ankor semen pou ale, me selman mon'n nobou fer li. Mon krwar pou mon lager kont li, ler mon dan sa challenge ki mon remarke, a, mon pou kapab fer li, mon pou kapab fer li, e mon pous mon lekor devan, me once ki mon fini achieve li, deswit nouvo target, nouvo challenge i vin lo mwan, e mon krwar mon pran tou sa la mon met dan kote, e mon konmans travay lo sa enn ankor nouvo. E mon tann pou oubliye sa bann difikilte ki mon pase dan sa enn avan, e mon pran sa enn konman en nouvo letap. Me selman mon pa oubliye sa bann difikilte ki mon pase ladan. Mon kit li dan kote, ki fer dan konversasyon dan group, mon annan bokou pou fer, mon annan bokou leksperyans pou mon partaze. Me selman mon pa viv li dizon, e mon pa apresye li parey sipoze gannyen, mon krwar. Sa ki ou pe esey dir mwan la, se ki menm si ou'n arive, ou'n gannyen e ou pe fer, ou ankor annan sa disiplin, ou ankor annan sa determinasyon, ou ankor pe persevere, e prezan ki ou pe fer, ou pe konstri nouvo peron pou kontinyelman grenpe. Wi, wi. E mon krwar mon kapab al pli devan menm avek sa disiplin, karakter ki mon annan, me selman sa i pa mon gol. Mon gol i pour pous lazenes la, pour pous larestan, maksimonm dimoun ki mon kapab, pour ariv menm parey mon, swa pour ariv pli devan ki mon. Mon swete atraver nou antretyen, in fer bann zenn mazinen la. Akoz anfet, dan tou bann interview ki nou'n fer, ou premye dimoun ki mon zwenn e mon koz avek ki in achieve, e i ankor annan pour li ale, me anmenmtan i pe trenn en kantite lezot dimoun avek li. Wi. Mon krwar lazenes Seselwa konmsi zot met, ki mon kapab dir sa, annan plis pasyans, annan plis determinasyon e pran letan pour aprann e pa prese avek lavi, akoz ou kapab fer li dan en pti kantite letan, me selman si ou swazir sa fason ki pli vit, ou pou pran plis kantite letan pour ou ariv kot ou target, kot ou'n mete pour ou lekor. Larout pli long, i pa vedir ki i pou pran ou plis letan, larout pli long. Lakantite letan sa larout ki pli long, i pou pran ou mwens letan pour ou arive, ki al fer en ta pti shortcut ki finalman zanmen ou arive kot ou'n mete. Ouswa dan milye semen ou zwenn en lobstak ki kantmenm en lot dimoun pou sey ed ou, ou pa pou kapab sirmont li. Ou ti annan tou sa bann dimoun ki ti ed ou, la ozordi ou'n ariv kot ou'n arive, lekel bann dimoun la an se moman ki annan en lenpak lo ou, e ki pe pous ou aprezan pour kontinyen? Eski i enportan ki sa bann dimoun i la dan ou lavi? Wi, mon annan mon fanmir ki mon premye motivasyon. Epi mon annan dwa travay avek mon staff. Donk, sa pe pous mwan konmsi pour mon devlop plis dan mon domenn. E ki mon kapab dir, epi Bondye li menm, li ki premye dan mon lavi, ki donn mwan kouraz toulezour. E mon krwar i primordyal ki konmsi mon fer mon mye toulezour e ki mon ede pour ed mon kanmarad osi tou. An ler nou ariv sa bann oter, nou konnen ou annan ou fanmir, ou annan tou sa bann keksoz, nou bliy zanmi. Kote ou bann zanmi i sitye dan ou lavi? E eski ou fer letan, malgre tou ou bann challenges, tou bann responsabilite serye ki ou annan, ki ou vreman bezwen focus pour ou kapab desarz zot, me lanmizman, ou bann zanmi, kote zot antre dan ou lavi? Zanmi, zot annan en plas konmsi avan mon ti konmans mon karyer, zot ti nimero 1 dan mon lavi. Toulezour konmsi mon ti avek zot, me selman konmela mon pran plis letan mon fanmir, mon donn zot priyorite. E mon fer en pti letan mon bann zanmi. Sak fwa ki mon ganny en pti sans, mon pas avek mon bann zanmi, asize, nou detann nou lekor ansanm, nou reviv nou bann letan. Ouswa, par egzanp, Mahe napa bokou aktivite nou kapab fer, kantmenm nou al en pti waterfall, asize bwar en pti bwar ansanm, get en pti fim, me selman i en kantite pli mwens ki letan mon ti pe grandi, kot prezan mon remarke ki fodre ou annan zanmi, me selman i pa primordyal, mon fanmir i pas avan. Si mon annan pour swazir ant mon fanmir avek mon zanmi, 100 poursan i pour mon fanmir ki mon met mon devosyon lo la, ouswa mon depans mon lenerzi avek. Me selman dan ou pie chart, parey nou kapab dir, i enportan annan sa bann diferan brans. Wi, neseser annan zanmi, akoz ou fason ki ou reakte avek ou bann koleg travay, avek ou, ki mon kapab dir sa, ou relasyon avek ou bann koleg travay i enn, ek ou fanmir i en lot fason, e ou zanmi i annan en lot fason ki ou pa pou gannyen avek ou bann koleg travay, ni avek ou fanmir. E si ou ale ou viv san zanmi, i pou en keksoz ki pou manke anndan ou. E fodre ou sey motiv zot tou, e ou gete ki zot, nou'n arive e nou kapab annan, ki mon kapab dir sa, en balans. Mon swet ou bonn sans dan ou bann fitir rev. E mon vreman swete osi ki ou a kapab sa enn ki lev bokou lezot, pour zot osi kapab kontinyelman grenpe, kontinyelman annan bann tel rev. Bonn sans, bon kouraz. Allen, mersi bokou pour partisip avek nou dan Koz Kreol. Ale, mersi bokou.